So, in between, in between. Aya. Me ja Nyirenja. Me Jubendo. Kole Jubendo no. Jubendo gi Jubendo jokinyal bendere. Wala mito chimbe gi nyaka dok be Jubendere gi Jubendo. Koi kata imako kocha live, dire yama imako kocha live, abala dire gi chieni. Watimo ama, ka wing'ado kameno, game over. Are you ready? Hey. We kote, ka kote kole gi magicha. Haya. Atasa win, atasa win. Kita samema asa, kita sana na kwa kum wiko. Are you set? Are you ready? Okay. Adekwe! Haya! Haya! Wala sadi. All the participants. Ile Warning, warning, warning. Aloko ma. Kere, kere ngata. Warning. Warning, dok. Warning, warning. Warning, warning. Warning. I had campaigned over the Nagongera Road since 2005 when I returned from exile. I'm also warning here. I insisted that time that I knew under the UPC program, as early as 1989, the 10-year program, the Nagongera, Tororo-Nagongera Road, Tororo, Kisumu Road, Tororo Landa, West Road.